Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni Supi mai dok di pata gare Bana. Pah tu mai jumpo nga pok cik sore, dio mai dok buak gare nah. Cik. Waalaikumsalam. Pok cik mai dok bende gare sini lah. Oh, sini. Asa dok sini lah, asa. Asa, oh, kiro dok sini ya. Sungai Pandai Bana. Oh, Sungai Pandai Bana. Oh. Pah tu mai wak gare sini. Oh, buat gare sini. Mo nok tanyo sikik, kok mano yo naik pai kato gare manih keluwa tu? Oh. Yo jadi tekah nga gare Bakok. Oh, yo tekah nga gare Bakok. Oh. Gare Bakok tu dio masing ke do'oh. Masing do'oh, masing pahit. Oh, masing pahit. Ha, pah tu kalu gare mo kito ni masing ni, masing jadi pade. Lemoh lembuk. Oh, lemoh lembuk. Ya, ya, ya. Ha. Mo waso nok kena pohong sepek. Lamo tok tengok pohong sepek. Sepek. Ha, ni lah. Ha, ni. Mano pohong sepek? Ore panggil baso Siye kato ผักเบี้ยใหญ่. Khosiak yo tehe kecing manih, daroh tinggi buleh ni nah. Pah caro nok make, make lah guano je ni? Ni. Ya. Keno rebuh lah. Rebuh. Pah kato celo, celo. Celo. Celo tu. Ka kito ambek sapa kakok ni, ni keno soyok we pulo. Oh, soyok we. Sakak ni tak po. Sakak ni tak po lagi. Oh, tak po. Oh, dio gonggong bate lek lalai yo ni nah. Oh. Pah kalu we pulo, we macam mano? Yo keno celo tu, kito khenyik-khenyik we tubek lah, soyok tubek. Oh, cubo tengok. Bek mano? Mo tok kena gok pulo. Pulo yo lek lalai. Pulo yo lek lalai, keno we pulo tubek. Kalu dio hok tuo sangak tu, kito keno we pulo wak tubek. Kalu tok we pulo wak tubek? Yo waso payoh, yo payoh masing. Oh, yo tak ado mabok gapo, cuma ado mabok jadi waso. Waso payoh. Waso payoh. Nok campo nga masing gitu lah. Ya, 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 ya. Ka ambek sapa kak ni ya. Nok soyok we lah, kito celo, ka dak celo, nok we tak leh. Ya. Ya, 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 ya. Loning payoh cari doh nah sepek ni nah. Sepek ni. Budok-budok baru-baru loning tak kena doh ni. Oh. Pah kalu buke Taning ni tak leh make doh kabu sepek. Yo Taning ni duo karo hok jadi masyhur. Dale Taning kabu sepek denga kabu sere. Ha, nah, tapi dah rining kabu sere pung denga kabu sepek payoh doh nok buleh make. Yo sere ni ore kuk bapu dok ambek lauk. Oh, tu. Sere. Sere nah. Tapi dah rining susoh nah. Pah ni gare ni lah mano ni, wapo hari doh ni? Oh, dok uje nok ambek tak leh. Uje nok ambek tak leh nah. Mo mito klip wak contoh sikik. Oh, tu. Dah uje tak leh ambek gare nah. Alhamdulillah. Weh? Celo wi panah. Celo wi panah. Ka celo pohu dak, tak sedap make gok pohu. Oh, tu. Pah hok demo buak kabu-kabu tu keno celo dulu nah. Oh, celo dulu. Mo nok kelik tera tane tepak ae darak tengok. Yo hidok ke dok. Oh, iyo, iyo. Terimo kaseh. Lepas tu, terimo kaseh nah. Iyo, iyo, iyo. Buleh ilmu satu ilmu hari ni. Kato gare Taning kito ni sebak gapo ore tok kato gare manih. Sebak yo takdok masing pahit. Yo masing tu lemoh lembuk. Oh, lemoh lembuk. Oh, alhamdulillah lah. Terimo kaseh cik yo. Ilmu weh hari ni duo ilmu. Mulo-mulo tu ilmu gare manih. Yang keduo tu ilmu, ore panggil gapo? Sepek, sepek. Sepek nah. Pohong sepek baso Thai kato ผักเบี้ยใหญ่. Tak po, tak po, tak po. Mo pegi hari ni, tak po doh. Weh? Tak po doh, tak po doh. Tak po doh. Iyo, tak po doh. Iya, pah tu, koda ni lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.